دیوالی اوہ تہوار اے جنہوں پوری دنیا وچ وسن والی ہندو برادری پورے جوش و خروش نال مناندی اے۔ لاہور دے کرشنا مندر وچ وی دیوالی دی پروقار تقریب ہوئی، جیہدے وچ نہ صرف لاہور تے گرد و نواح وچ وسن والے ہندوؤں نے شرکت کیتی، بلکہ دوجے مذاہب نال تعلق رکھن والے لوگ وی بڑی تعداد وچ شامل ہوئے۔ ایس تقریب وچ شامل لوکاں دا آکھنا سی کہ اک ملک وچ وسن والے تمام لوکاں نوں اک دوجے دے مذہب تے مذہبی تہواراں دا احترام کردیاں ہویاں خوشیاں سانجھیاں کرنیاں چاہیدیاں نیں۔ ایتھے رونق تے گہما گہمی ویکھ کے انج ای لگدا پیا جیویں 1947 چ پہلے برصغیر پاک و ہند دے وچ ساری قوماں مل جل کے رہندیاں سن تے اک جوش و جذبہ نظر آندا سی، اک بھائی چارہ نظر آندا سی۔ تے میرا خیال اے ایہہ جیہڑا سبق اے، ایہنوں پرچار نوں ہجے وی کردے رہنا چاہیدا اے تے جیہڑے ساری برادریاں نیں، اوہ بھاویں مسلمان ہون تے بھاویں ہندو ہون، اوہناں نوں ایسے طرح آپس وچ بھائی چارے دے نال تے محبت دے نال رہنا چاہیدا اے تے خوشیاں نوں جیہڑا نا اک دوسرے نال شیئر کر کے رہنا چاہیدا اے۔ ایس تقریب وچ جتھے پاکستانی ہندوؤں دی خوشی دیدنی سی، اوتھے ہی دوجے مذاہب توں تعلق رکھن والے لوگ وی پوری طرح شامل سن تے حکومت ولوں وی ایس تہوار واسطے تعاون دا شکریہ ادا کردے سن۔ اج اسی ایتھے کرشنا مندر راوی روڈ تے دیوالی منان واسطے آئے آں، اور تسی جس طرح دیکھ رہے ہو کہ ہر مذہب دا اور ہر علاقے دا بندہ ایتھے موجود ہے، اور بالکل بلا کسے خوف و خطر اور اس طرح آزادی نال ایتھے دیوالی منائی جا رہی ہے۔ بیسیکلی ہندو کمیونٹی دا پروگرام ہے، پر ہر کوئی اسی خوشی نال، جوش و جذبے نال شامل ہے۔ تے ایہہ جیہڑی دیوالی جیہڑی اسیں اج منا رہے آں بڑی خوشیاں دے نال، ایہہ نئی حکومت دی وجہ توں تبدیلی آئی اے، اوہدی وجہ توں ای اسیں سارے کچھ سارے اکٹھے آں، اسیں خوش آں تے بہت زیادہ ای خوش ہیگے آں۔ حکومت دی وجہ توں ایہہ ساری زیادہ ہوئی اے۔ پاکستان وچ وسن والے غیر مسلم اپنے ہر تہوار نوں بڑے ہی جوش و خروش نال مناندے نیں تے ایس دھرتی نال اپنی وابستگی تے مان وی کردے نیں۔ میں اج اپنی طرفوں تے پورے سکھ کمیونٹی ولوں اپنے تمام تر پورے پاکستان نوں، جتھے جتھے وی ساڈی ہندو کمیونٹی یا سکھ کمیونٹی رہندی ہے، تے انہاں ساریاں نوں میں دیوالی دیاں بہت بہت مبارکباد پیش کرداں، اور سپیشلی سکھ کمیونٹی نوں میں مبارکباد پیش کرداں بندی چھوڑ دیوس دیاں۔ سو ہوپ سو کہ ایہہ دیوالی تے اس دعاواں، ایک شبھ کامناواں نال کہ پاکستان دن دگنی رات چوگنی ترقی کرے، اور ہماری دعائیں ہمیشہ پاکستان کے ساتھ۔ ایہہ جیہڑا دیوالی پروگرام اے، ایہہ اک میسج اے کہ ہاں، اسی سارے پاکستانی آں، اور پاکستان دے جھنڈے دا جیہڑا سفید حصہ اے، اوہ ایس چیز نوں شو کردا اے کہ مائنارٹی اوہ ساڈے واسطے بڑی اہم اے۔ لاہور دے کرشنا مندر وچ ہون والی دیوالی دی ایہہ تقریب دسدی اے کہ پاکستان وچ وسن والے مسلمان، ہندو، سکھ، عیسائی تے دوجے سارے مذاہب دے لوگ کس طرح مل جل کے رہندے نیں تے اپنے مذہبی تہواراں وچ اک دوجے دا کنا احترام کردے نیں۔ کیمرہ مین ذیشان بٹ دے نال اصغر علی، بھلیکھا ٹی وی، لاہور۔